Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, an kay montré zòt plizyè diférans ant lang Okap Ayiti é lang Gwadloup. Avan koumansé vidéo-la, an ka présizé ki lang Okap sé on jan jolèt a lang Pòtoprens, Ayiti. Sa fè tini on pakèt vèb yo ka di menm parèy ki an Pòtoprens, kisisi, kisila. Dabò pou yonn sé pwonon a kenbaj-la, pa dito, kadèdi, tan mwen, ta'w, ta'y, kisisi, kisila, ka ba kinanm, kina'w, kina'y an lang Okap. Idèm dito, an lang Okap, yo sav rédui dé sèten biten a kenbaj, kontèl an mwen pé sa vin anm. An Gwadloup yo ka di sè an mwen, pitit an mwen. Mé Okap yo sinyé di sèranm, pitit anm, lakay anm. An lang Gwadloup moun ka di èvè, épi, é, avè. É an lang Okap Ayiti yo ka di aké. Kontèl, moun Gwadloup ka di i ka palé èvè mwen. Mé moun